سنگت آک، امید خیر خیریت اٹ مرورے۔ دا ساری نا دا ٹائم آ انت نا رومبو نا ٹائم ءِ، اور دا خننگ ٹی ارے، بج پٹنگ ٹی، بج کشنگ پارہ تہ، بج پٹنگ تو رومبوک شروع۔ ساری نا امر بجے پٹرہ، ہندا سوچاں کہ نم کہ ویڈیوز جوڑ کن نشان ایتن۔ پٹنگ ٹی او چالی حسن بھائی اخہ دے ٹی دا انت مریرہ۔ رومبو کیرہ تا، مطلب بجاک اخہ دے اسکا تخنگ کیرہ، اس دے ارا تخنگ کیرہ تا نا؟ ہاں نا؟ اچھا۔ دیر مرے تا؟ اچھا۔ دا خننگ ٹی ارے دا۔ داسہ تیاری کننگ ٹی پگہ، دا پگہ اسکا رومبو مریرہ کنا خیال۔ اچھا۔ بجاک پٹنگ ٹی ءُ۔ ہاں، بس پین انت ئسے داڑے ارے ہندا گڑا۔ مطلب تو وری ولدا پاسن۔ دان تک رومبو کروک افس، داسکا دافتے دیر بیلتنو، دانا انت بجاک ءِ تو تیار مننگ ٹی ءُ۔ سوچاں کہ اسہ چنو ویڈیو جوڑ کن، سنگت آتے نشان ایتن۔ ساری نا تیاری امر مریک، داڑے امر ساری مریک۔ اصل ٹی معلوم ننے انت کروئی ئسک، ویڈیوز کننگ کتون کہ دا بجاتے کہ مطلب شروع ٹی انت کیرہ، شروع ٹی داڑے او شرہ ایٹ تا پلال، پلال آن پد دیر ایترہ تا، دیر آن پد دا گڑا انتاک مریرہ، بجے خلیرہ ایٹ تا، بج تیار مس، پٹرہ رومبو کیرہ تا۔ خننگ ٹی ارے۔ دانگا رومبو بالکل مکمل مسنے، دا سائیڈ آتا دا ساری نا انت مریک، منہ ٹائم اٹ تیار مریک، چائنا ءِ تقریباً ڈھائی تو لگک ای آتا، ڈھائی تو ٹی دا تیار مریک اکثر۔ اور دانگی رومبو کننگ ٹی ءُ، مچ جھٹکا سے نشان ایتو نم آتے، لیڈیز آک رومبو دانگ اکثر شاید ہندا کیرہ، لیڈیز آک ہی تینٹ انتنو ٹی آتا۔ ول انت کرینٹ، سنگت آک مستی سلوک ءُ۔ ہننگ ٹی ارے مستی کہ سوچاں سنگت آتے کہ اسہ چنو ویڈیوز جوڑ کن۔ ہندا رومبو نا حوالہ اٹ۔ موسم کافی گرم ءِ، دانگا دا ٹائم آ موسم بھاز گرم مریک۔ گرمی نا تقریباً ٹیمپریچر دا ٹائم 45 ءِ، حالانکہ ٹائم بھی کافی مسنے۔ ٹائم 6:30 مننگ ٹی ءِ اور خنرہ دے بھی بھاز تیز ءِ دانگا۔ دا خلق ءِ ننا، اکثر خلق ئنا تینا ویڈیو جوڑ کرن، پر داسہ زوم کیو نشان ایتو، دا ننا خلق ئنا مسجد ءِ۔ داکا شہر رتو درو نا اسٹارٹ مریک، او بجی آتا اول ویڈیو ءِ کریسٹ۔ تو داکا ننا خلق اسٹارٹ مریک، ماشاءاللہ دا بھاز بھلن ءِ۔ اور داکان علاوہ دانگی بھاز مستی شہر ئنا ٹاور آتے خنرہ، ٹاور آتان بھی ہمینگ ننا خلق ءِ۔ اچھا، داکا رتو درو نا شہر اسٹارٹ مریک، دادے پارہ جیکب آباد روڈ، داکا جیکب آباد روڈ ءِ۔ داکا ننا خلق اسٹارٹ مریک جیکب آباد روڈ آن۔ مطلب، دا رتو درو ٹی ننا خلق کافی مشہور ءِ، کل آن بھلا پاڑو ارے دانگا بروہی محلہ، بروہی محلہ تو بھاز ءُ، پر ہرا فتح پور بروہی محلہ ءِ تو ننا خلق ءِ اور کافی بھلو سے، تقریباً ننا خلق ٹی 4000 مطلب ووٹ ءُ۔ اوکان علاوہ دانگی رومبو مننگ ٹی ءِ، لیڈیز آک او نشان تفرہ، لیڈیز آک دانگا رومبو کیرہ، نیچاری تا ہراکو دانگ رومبو ہلنگ ٹی ءِ۔ دانگ رومبو تیار مسنے۔ تا نا اسٹ اینبڑی، ایلو اسٹ اینبڑی۔ انت اس وارا چاوہ مرو۔ ہاں۔ ہاں۔